God bin makim dispela taim Krais bai i stap long dispela graun. Em bin makim. Em no inap kamap bipo o bihain taim em bin makim. Em olsem, Krais stap narakain. Em no olsem ol man nating olsem yumi, bikos em Pikinini Man bilong God husat bin kamap man. God gat plen long wok bilong em. Em wokim dispela plen pinis. Aisaia 46:9. Harim. Tingting gen long ol samting bilong bipo tru, long wanem, mi stap God, na i no gat narapela i stap. Mi stap God, na i no gat narapela i olsem mi. Mi tokaut klia long pinis bilong ol samting, long stat bilong ol samting inap long nau, na ol samting i no bin kamap yet, inap long bipo tru. Na mi tok olsem, tok helpim bilong mi bai i stap strong, na bai mi mekim i kamap olgeta laik bilong mi. I no gat wanpela olsem God, olsem na yumi no inap salensim em. I no gat wanpela saientis husat inap salensim God, maski em no bilip long God. Em tok olsem, i no gat narapela olsem mi, husat i tokaut klia long pinis i kam long stat. Em inap tokaut klia long pinis i kam long stat. Samting i no kamap yet, em inap tokaut klia wanem samting bai i kamap bihain. Em olsem, olsem wanpela plen stap pinis, stori bai i stap hamas taim, em olsem, olsem wanpela muvi we dairekta bin makim longpela bilong taim bilong em. God i olsem, em tokaut klia pinis long pinis long stat yet. Taim wanpela samting no stat yet, em no kamap yet, em tokaut pinis. Tingting bilong em long dispela, em stap long Jon. Tingting bilong God olsem na em tokaut wantu, long Jon 13:19. Nau mi tokim yupela bipo em i kamap, inap long taim em i kamap olsem, yupela i ken save long mi stap dispela man. Inap long yumi ken bilip. Wanpela samting no kamap yet, em tokaut pinis. Olsem na taim em kamap, yu witnes, yu bai bilip olsem tru i gat God stap. Yu mas bilip long em. Em. Nau, bilong wanem Krais bin autim tok em gat 30 krismas? Bikos God bin makim dispela taim Krais bai stap long dispela graun. Em bin makim. Em no inap kamap bipo o bihain taim em bin makim. Dispela taim mama karim em lo dispela graun tu, God makim pinis. Yumi ritim long Galesia 4:4, brata Daniel. Tasol taim taim bilong pulap i kam pinis, God i salim Pikinini Man bilong em i kam, i kamap long meri, i kamap aninit long lo. Taim taim bilong pulap i kam pinis, God bin salim Pikinini Man bilong em. Olsem na, taim Krais bin stat long autim tok, God bin tok strong long em long autim tok 30 krismas. Em God husat i makim dispela taim. Yumi ritim long Aposel 1:7. Na em i tokim ol, "Em i no bilong yupela long save long ol taim, o long ol taim God i makim, dispela Papa i bin putim long pawa bilong em yet." Pikinini Man tok, Bikpela Jisas tok, olsem taim, ol hap bilong taim, Papa bin makim dispela long pawa bilong em. Bikos em save long wanem samting mas kamap long stat inap long pinis, olsem na em save makim ol samting stret long ol taim, wanem taim ol bai stat, wanem taim ol bai pinis, em tu makim. Tru, Krais save long em. Jon 13:1. Nau, bipo long dispela bikpela kaikai bilong Pasova, taim Jisas i save long aua bilong em i kam pinis, long em i mas lusim dispela graun i go long Papa, taim em i bin laikim tru ol dispela bilong em yet, husat i stap long dispela graun, em i laikim ol tru inap long pinis. Em, Baibel i tok, bipo Pasova bilong ol Ju i kam long dispela taim. Taim Jisas i save long aua bilong em i kam pinis, long em i mas lusim dispela graun i go long Papa. Olsem na i gat longpela bilong taim em bihainim. Em bin stat 30 krismas, na em bin autim tok tripela yia na wanpela hap yia, em save olsem em pinis bilong ministri bilong em. Taim em bin kaikai wantaim ol aposel, ol kolim em Las Sapa. Jisas save, em dispela taim ministri bilong em pinis. Olsem na God makim pinis olgeta samting, wanem taim em bai stat, wanem taim em bai pinis.